Aytma imaziɣen, kenniw ig ḍḍfar bdas is n Tarwa n Tmazirt, azul xawem, tura d Mariya Ɛumer g iyyar n jdid. Di txraṣt n wass ɣas ddin n Tarwa n Tmazirt, ad nḥawel ad nqarreb wa nessaɣ tfawt x iyyar n tussna di temdint n Naḍur. Mamec igga lwaqiɛ n iyyar-a, d min ɛnan imxumbar i tddar, d mamec xzaren inaẓuren n temdint-a ɣa tiwecca n tussna di temdint n Naḍur. Iseqsiten-a marra, ad nḥawel xasen njawb di txraṣt n wass ɣas ddin n Tarwa n Tmazirt. Ḍfat-aneɣ. Tettwaḥsab temdint n Naḍur i d-yusin di jihet taẓermaḍt n Lmeɣrib, zi tneddam i ɣa yeǧǧa umezruy d ameqqran deg iyyar n tussna. U nican ak beddu n iseggusa n ssebɛinat d ttamaninat, mani tessen temdint-a ijj n unhezzi d ameqqran deg iyyar umezgun amaziɣ. Wa isahem di manaya ktar radas nnes i Spanya ig tarran taynit aṭṭas i iyyar n tussna, d umsawaḍ i yeǧǧan jar imezdaɣ n Naḍur d aytmatsen di Spanya d Urupa amen tekmer. Amec tessen temdint-a ḍḍuhur n waṭṭas inaẓuren ig twassnen di Lmeɣrib d umaḍal amen ikmer, ra deg iyyar n tferwin, wara d ssinima, wara d tira. Min t-id-ijjan a ɣas yili ijj n umcan imɣar jar tneddam n Lmeɣrib deg iyyar n tussna. Walakin nhar-a, u menbeɛd ijj n leɛdad iseggusa ig ɛdan x tefrayat s Naḍur, nmutti ɣar temdint-a mataf ad nẓar lwaqiɛ n iyyar n tussna, mamec iǧǧa, u wac igga can iṣuraf ɣa zzat, nix ɛad aqqa-t g umcan-nnes, nix yani idwer ɣa deffar. يمكن لي نقول لكم بدون مجاملة، هو أنه الشأن الثقافي في الناظور. Min zemmaɣ ad iniɣ u bra ixariqen, huwa belli iyyar n tussna di temdint n Naḍur itessen ijj n unhezzi d ameqqran. U gṭaci zi jihet n lbinya ttaḥtiya, mani tessen jihet n Naḍur asbeddi n ijj n leɛdad n lmektabat, ra di Zayyu, wara Arekman, wara Zɣenɣan, d Farxana, d Bni Cikr, s zzyada n tnayen n lmektabat di temdint n Naḍur. Amec ig twaẓem di temdint ijj n taddart n tferwin, u iǧǧa ad tili d ijj n lḥajet tecna di temdint-a n Naḍur. وأيضًا البنية التحتية، تعزز مدينة الناظور برواق للفن. Taqriban amecnaw baqi lmudun lmaɣribiya. Ḥaqiqa, ma nqaren Naḍur ak Rrbaṭ, Ddar Lbiḍa, li'annahu yaɛni qeṭɛen bezzaf n lacwaṭ, walakin neccin b kull ṣaraḥa, fi lwaqiɛ ra neccin da tani tbin ṣara bin neccin neggur mezyan, u mumkin mustaqbalan nelteḥeq b rrakb زي الدمام. ما نظنش بأنه زعما مستحيل. Mala d wa d awal n imḍebbaren n iyyar n tussna di temdint n Naḍur, ig twaran belli tussna di temdint-a tebda tessen ijj n unhezzi di rsnin ineggura, Faruq Aznabeḍ, ig ǧan zeg inaẓuren umezgun ig twassnen aṭṭas di temdint-a, ɣas ijj n lxezrat nneɣni ɣa iyyar-a, u itwara belli lɛeks d netta ig ǧan. S tidet, g iseggasen ineggura, tussna di Naḍur ineqqes aṭṭas, wa yeqqim ca mcem tuɣa g ijj useggas, tuɣa lmurekkeb ttaqafi aw dar ccabab, tuɣa netwara dayes aṭṭas n lḥaraka deg iyyar n tussna. Ineqqes, netseqsa mayemmi, wa nessin mayemmi, ma d ddeɛm, ma d timesrayin nneɣni i yeǧǧan, ma d laqlam iǧǧan walu, ma d luṭur iǧǧan walu, wa nessin, walakin aqqa netwara b'anna tussna di Naḍur ineqqes aṭṭas. Lixtilaf n lxezrat n inaẓuren ɣer lwaqiɛ n iyyar n tussna di temdint n Naḍur di rsnin-a ineggura, d netta i ɣ-ijjin ad nḥawel ad narzu ktar x ljawab i ssual-a. U beddu iǧǧa s usijji x iyyar n tferwin, nix lfen n tcekkili, agi inaẓuren Buɛerfa Abadur d Ɛebdelɛali Lbustati, u iǧǧa nseqsa-ten deg umezwar x mamec twaran lwaqiɛ n iyyar n tferwin di temdint n Naḍur. Lfen n tcekkili rxtu rubbama ḥsen zi qbel. Walakin rxtu wa nzemmar ad nsiwer x lmaɛariḍ, lbiɛ d ccira, yaɛni iwdan ttihtimman, ttihtimman iwdan s libdaɛ d luḥat tcekkiliya. Walakin ɛla laqel rxtu kayen asatida, baɛḍ lasatida n ttarbiya tcekkiliya, kayen lihtimam waxxa basiṭ, kayen, yaɛni, baɛḍ lmerrat, merra merra tirint maɛariḍ, yaɛni, lumur ggant mliḥ, rubbama mustaqbalan, mamec sriɣ, ijj n galiriya n lfen tcekkili, yaɛni, iǧǧa lplan-nnes, rubbama ur s-iqqim ca bezzaf bac ad tebna. Yaɛni, kayen huna d ijj n lihtimam, u tfinsar d imkcij n natija mustaqbalan, yaɛni, mucejjiɛa. Bi ṭabiɛat lḥal, yaɛni, lwaqiɛ n lfen tcekkili, nix iyyar, yaɛni, n tferwin, d ijj n lwaqiɛ, bac ad inix, iqqen rebda ɣa cca'n ttaqafi, yaɛni, n tendint n Naḍur. Din aṭṭas n les artistes, nix inaẓuren, ig xeddmen, tsemma, g iyyar, sawa, yaɛni, ǧan da di tendint n Naḍur, nix imucan nneɣni i ɣa-d-yudsen, nix, yaɛni, tarwa n Naḍur iǧǧan, ɛaqel, yaɛni, ɣar imucan n barra, Urupa. U ca n waṭṭas, iyyar n lfen tcekkili, u sbiyinen dayes tussna nsen, ssuffɣen dayes tussna nsen, yaɛni tɛicen, li'anna mec neqqar anaẓur mmi-s, yaɛni, mani iteɛic. Walakin din aṭṭas n tɛenkraf i tejjan manaya wa d-itbin nican mliḥ. Iyyar n tferwin nix lfen n tcekkili itmeyyaz di mkur amcan s lxuṣuṣiyat n lmawaḍiɛ mi x xeddmen inaẓuren n tferwin, d temzidawin minzi t'ataren inaẓuren nna. U manaya itawi-yaneɣ ɣar useqsi x min ɛnant lmawaḍiɛ mi x xeddmen inaẓuren n tferwin di temdint n Naḍur. Wac ɣarsen can tameyyuz x inaẓuren nneɣni di tneddam n Lmeɣrib? Wac rebda tiferwin nsen ɣarsent lɛalaqa agi iyyar n tussna tamaziɣt d min teddan imezdaɣ n jihet n Naḍur d Arrif amen ikmer waha, nix din lmawaḍiɛ nneɣni xeddmen xasent di tferwin nsen? Fiɛlan, mala nsiwer x baɛḍ lfennanin lfiṭriyin ssnex-ten da tani, din ttameyyuz. Ɣarnex da baɛḍ lfennanin lfiṭriyin ssnex-ten, tuɣa Ṣebḥan. Ijjen tuɣa ixeddem g ifran n Wiksan, qqaren-as Ɛajur, yaɛni, tuɣa ixeddem g ifran n Wiksan, iṣewwar-d ifran n Wiksan, lxedma, irumiyen, kada, ɣas majmuɛa min lluḥat. Yaɛni, tuɣa ɣas ḍehrent xuṣuṣiyat lmenṭaqa, ɛad itmettel listiɛmar. U din ijjen ɛawed fiṭri ɛawed, u Ṣebḥan zeɛma ḥetta huwa tayṣewwar baɛḍ lmasa'il lli hiya men lmuḥiṭ n Naḍur. U da baɛḍ rubbama, yaɛni, teggen ɣi ɛad remden ci ḥaja bac ad qellden lɣerb. وذين بعاد، ولكن البعض ربما تحاولن باش غاسن تيري، يعني، غادي تمن زي الثقافة المنطقة، السوان، يعني، السوان مشاكل المنطقة، الأشياء المنطقة، ويعني وتحاول هذا تنيج الحلول لواحد مجموعة من الأشياء اللي لها علاقة زي المحيط ذي تعيش. إيار ن تفروين نغ الفن التشكيلي إتواحساب زق إيار ن تزوري إق يتحتاجن الإمكانيات تيمقرانين، ويجا قننت غا بنتورا ذ ماتريال مينزي خدمن إنازورن ن تفروين، ويجا تيرينت ربدا غرانت، وسكوانت تمنيات تيمقرانين. أرني غاس بلي إيار ن تفروين يتحتاجا ربدا إموشان مغارن وشنان، ماتفا أذايس تواشنن تفروين إ د يسوجادن إنازورن ن إيار ا. مين ث يتجان ذ إجن إيار يقسح، ويزما أذايس تواقن تيصوراف مغارن مرا ويجي الدعم زق إمضبارن ن إيار ن توسنا. فواش تافن إنازورن ن تفروين ذي الناظور شا ن الدعم؟ ذ مين يعنان إمخومبار إ تدان؟ هو شي حاجة ربما، يعني، الجانب المادي، لأن خمي يكون هناك تشجيع، اللوحة غاس الثمن، يعني الفنان يتق مجهود. خمي غاد ربما غا الحضارة العربية نتوارا مرمي توغا يزدهر العلم ذ الفن، حينما، مرمي توغا الدولة توغا مزدهرة. فنشين نتبدل بخطى ثابتة، ولكن يعني مازال عندنا خارج هذه اللوحة التشكيلية، يعني لأن اللوحة التشكيلية غا جا بعض الدول هي استثمار ذايس، توارا إجن الفنان غاس ييري مستقبل واعد مستقبلا، توارا يبدع، إذا نساغ لوحات نس باش تجر مستقبلا، إذا تجبدن، نا غيشتهر. مازال ربما الثقافة هي ذلك ثاني، قد وارد وار ذين تهتم بالصورة يعني عادية، مقاس والقيمة يتعلق يعني ذي تدارث نس. الفن التشكيلي بدا يتحتاج إجن الفضاء، بالإضافة يسمى الفضاء ذي تيري الفنان باش يخدم الأعمال نس، ينتج الأعمال نس. الفضاء ماني غا يمسرقا أك وني غا يزارن الأعمال نس، وهو، يعني بشكل خاص يعني الفضاءات. لي قال غي يعني ماني غيعرض اللوحات نس، الإبداعات نس، باش غاس ييري يجو فيرو، يعني تمصوت كيدس، أك المتلقين يخوني طبعا، لأن الفن التشكيلي ماشي ذ اللوحة وهذا الكرور وها، وإنما داخل الرص، يعني كذا داير حتى التأريخ، يعني مراحل حقبة ما معينة. ذ مانايا يتجان الأرتيست، ذين أطاس les artistes، يعني الفنانين، غاسن أعمال تسمى تمقرانين، وظن إجن الدرجات تسمى ذي الإبداع نسن، سوفغن، يعني، لوحات تسمى ذي المستوى، ولكن تفوه نتسين نشاء، ينث حتى إثبات نس، يعني، إنك سيجان تسمى خصوصا ذي الناظور، وما بالك تسمى باش أنت تسيوض، يعني، غا إني ن برا، يعني، باش أذ يبرز الثقافة نس، توسنا نس إ يوذان نغنيت. يعني، ذ وا إجان أساسي، وذين بو الدعم، وذين بو فضاءات، وذين بو موشان، يعني، ماني غا يعرض اللوحات. الانتظارات ن إنازورن ن إيار ن تفروين ذي الناظور نساسيت زات إ حافظ بدري، أمقران ن إيار ن توسنا ذي تمدينت ن الناظور، ونسقسات خ ومشان ن إيار ن تفروين ذي الخدمت ن المندوبية ن توسنا، ذ مين تسوجاد المندوبية إ إيار ا، ماتفا أذ ييسي أمشان نس إق يسذهج، أمش ت نتاف ذي مرة ثيمورا ومظال. ويجا ذ وا ذ الجواب نس. والإشارة بهذه المناسبة نقدر نقول لكم بأن الفنانة التشكيلية اللي س المناسبة زما أذ اوم إنيغ بلي ثنازورت إق يكسين ثاسمغورت ن الوزارة ن توسنا أسقواس ا ذ رنتات زي جيهت ن الناظور، ونيشان زي تمدينت ن وزغنغن. أمش نوض أذ نكتشف إيج العدد إنازورن ن تفروين أسقواس ا. وروخ أقانغ نتفكا ونسوجاد ماتفا أنق إيج ومرقي ذ أمقران أذ يسمون جا مرة إنازورن ن تندينت. المحفل ثقافي تشكيلي يهتم بالفن التشكيلي على العموم. ماشا يخصها تحضير، ها؟ يخصها تربيت، ها؟ أنا فيلم زعما لا، قا خويا إحنجارن ن وقتا قسحن، كذا، كذا. لا، لا، لا. أنا ني إحنجارن وقتا قسحن. راه الوالدين غا تشوف زعما مين يقبل. راه تيمغارين غا تشوف مين يقبل. طبعا خاطر ويزاتا، ها؟ خمي غاتا، خمي غاس وعديس، ها؟ 9 شهور، تروح من الجغار الصباح، تعقب سوى شي سوى حنجر، ها؟ وتوغا أحنجا خمي خجق، ها؟ خمي خجق أعزري نيغ تعزاشت، خجق لا أعزري. وتشمش لا ورخو. نجا إيار ن تفروين ونموتي أنسيج خ إيار ن تاضسا، إجن زق إيار ن توسنا إكسين إيج ونهزي ذ أمقران ذرت سينا ثامقاروت، من بعد بدو ن الخدمت ن تبادوت تمازيغت، إق يوشين الفرصة إ إجن العدد ن إنازورن إ يتقن تاضسا أذ د بانن. وزق إنازورن ا مراد ميموني، إجا نمرقا أكيدس ذوق مزوارو ونسقسات خ مامش يتوارا إيار ن تاضسا. الواقع الكوميديا، مديش غا ينيخ، نش كوميدي، ف صراحة ذيني شوية ن التحرك، إلا أنه ذ أناقص. مايمي ذ أناقص؟ لأنه ذي العمل الكوميديا ذيني دروس إني يتقن الكوميديا. سواء عندي المجال ال one man show مين تقغ نش، نيغ سواء عندي العروض المسرحية الكوميدية، يعني معناها شوية ذ أقرير. إلا أنه يتغيما مجهودات ذاتية، الإنسان يتق مجهود نس على أساس أنه باش أذ ييري إجن العمل ذق ومشان نس، ذق إيار ا ن الكوميديا، تاضسا، الضحاش. أوار خ إيار ن تاضسا ذي تمدينت ن الناظور ويزما أذ ييري برا ما نمرقا ونسيور أك ونازور محمد كمال المخلوفي، إق يتواسن س يسم ن بوزيان، إجن زق إحذرين إق يقين إصوراف مغارن را ذي تاضسا ورا ذق ومزقون ورا ذي السينما. Asmuni nnes jar aṭṭas n iyyar n tussna yejja-aneɣ a t-nesseqsa deg umezwaru n umerqi nneɣ x rxezrat nnes ɣar iyyar n tussna min ikmer di tendint n Nnaḍur. Lḥaraka da di Arrif tenqes aṭṭas, u lwaqiɛ izid dis, ṣṣaraḥa izid dis. Mara nebda nessiwer ɛla ṣaɛid lmesraḥ, taqriban zi 2009, zeg wami tuxreq masraḥiya Miɣis, wa tuxreq bu ca n masraḥiya nneɣni jdid. Yeɛni wa dinni bu ljadid. Mara nrezzu da ḥaliyan taqriban di Nnaḍur da tnayen niɣ trata n lfuruq, ra d nitnin nehra ma ɛad isem wa nsell. Ɛla lmustawa nneɣni, ttilivizyuni ssinimaʼi, axir film sinimaʼi Miɣis di 2009, axir téléfilm Tamment n uriri di 2010, taqriban di 2009, u wa din bu ja ɛla aṭṭas, yeɛni xas a neḥseb zi 2009 ar 2013 ɣarneɣ ijjen film, d ijjen long métrage, d ijjen téléfilm. Idan lwaqiɛ lfenni di tendint n Nnaḍur izid dis aṭṭas. Mara d ta d rxezrat n Buziyan ɣar iyyar n tussna i yeǧa itwara d ijjen n iyyar ibedd u wa dayes bu unhezzi, fa mammec i itwara iyyar n taḍsa di rwesṭ n manaya? Lwaqiɛ n taḍsa ra netta izid dis. Taqriban ɣarneɣ da ijjen lɛadad d ameqqran n les comédiens da di Arrif. Nehra ma ḥesbeɣ-ten, mara usiɣ-d ad ḥesbeɣ, ɣarneɣ da taqriban ca n 10 n yewdan teggen lkumidiya di Arrif. Maca zi 10 n yewdan teggen lkumidiya di Arrif, mani ɣa ggen lkumidiya? Neccin da di Nnaḍur ɣarneɣ ij n lmurekkab ttaqafi memnuɛ a dayes tegged billet. Yeɛni lmurekkab ttaqafi mara dayes tegged ca n nnacaṭ, dayes tegged gratuit. Fhemt? Yeɛni, muhim, nehra ma, ad ssiwreɣ x yixf inu nec. Nec ɣari one man show dayes tsaɛet u neṣṣ, dayes tsaɛet u neṣṣ. One man show, iwdan matalan di tneddam nneɣni, matalan nehḍar Biḍa niɣ Arrbaṭ niɣ di Urupa, nehra ma nessiwer x Urupa, ujarn-aneɣ ini s 500 sna n rxedmet. Matalan nehḍar ddaxiliya waha, ntaf inni iwdan i iteggen one man show, matalan Saɛid Naṣiri, niɣ Ɛebdelxaleq Fahid, niɣ Muḥemmed Lxiyari, iwdan i iteggen one man show, teggen ɛarḍ matalan di masraḥ Muḥemmed Lxamis, niɣ di masraḥ Mulay Racid, lmuhim di lmasariḥ, teggen lɛarḍ s billet. Xsen ad ẓaren lfennan, mara tuɣa ɣares ljumhur tasen-d iwdan, teggen 100 derhem billet, dinni wi iteggen 30000, dinni wi iteggen 40 duru, lmuhim ɛla ḥasab l'artiste. Tasen-d ljumhur itqeṣṣa billet, ḥama ad yadef ad ifarrej di one man show. Nec Buziyan matalan mara rezzuɣ ad ggeɣ one man show, yeɛni dayes tsaɛet u neṣṣ, mani t ɣa ggeɣ? Di lmurekkab ttaqafi? Lmurekkab ttaqafi qqar-ac billet memnuɛ. S rxezrat ɣar lwaqiɛ n iyyar n tussna min ikmer d iyyar n taḍsa nican, amec twaran inaẓuren i ɣares d-yudsen d imxumbar nnes i iteddar, itɣima useqsi ameqqran d wac rxedmet deg iyyar-a n taḍsa min ikmer, tḥsaben-t inaẓuren-a d rxedmet tcaren xas di tudart nsen? Wac tzemmar taḍsa ad tiri d rxedmet tzemmar xas itcar unaẓur, ma taf ad iddar ij n tudart tecna, nehra ma ad ixdem ca n rxedmet nneɣni? Aseqsi-a nessars-it x Murad Mimuni d Kamal Lmexlufi niɣ Buziyan, u wa d ljawab nsen. Nec, ssawareɣ xafi nec, أعتبره ليس بفنان, xuṣuṣan di ḍḍarf-a di neǧǧa. Xmi ntwara mejmuɛa n lmumettilin tetten zi tzubact, tetten zi tzubact, izdeɣ di tzeqqa, ihajar tammurt nnes, iruḥ ɣar barra bac ad issird rqcuɛ. Xmi ntwara mejmuɛa n lfennanin ticcen ijjen lɛamal d ameqqran i tilivizyun niɣ i waydud ameɣrabi min ikmer bṣifa ɛamma, ntwara-t iscerxu, ittru, ihrec, wa yeǧi wi das ɣa yawyen, min ɣa rajiɣ nec, ijjen i ibdan rux ɛad zi ddumin-a n lfenn? Falihada, amec d ac nniɣ amezwar, neccin ɛad ntnaḍal bac ad naweḍ ɣa isem-a n lfennan, bac ad naweḍ ɣa isem-a n lfennan. Fa a ssawareɣ x yixf inu nec, wa zemmareɣ ad ɛiceɣ s lfenn. Armi ẓriɣ nnamadij, wa zemmareɣ ad ɛiceɣ s lfenn. Anna wa d itic ca lfenn. Neccin nticc-as i lfenn, nticc i ljumhur nneɣ, walakin neccin wa nestafid ca. Manaya tegg-it d lhiwaya. U Buziyan tuɣa ixeddem, tuɣa manaya itegg-it d lhiwaya, tuɣa itegg-it fuq ccebɛa. Di lweqt-nni mi tuɣa qqareɣ u teggeɣ manaya d lhiwaya, niɣ tuɣa xeddmeɣ u teggeɣ manaya d lhiwaya, tuɣa manaya wa das ticceɣ ca. Yeɛni wa das ticceɣ bu lḥeqq nnes, parce que الهواية شيء والمهنة شيء آخر. Fhemt? Manaya d lmihna. Nec ḥaliyan أمتهن lmihna n lkumidiya. Ḥaliyan nec nniɣ-ac wa ɣari bu ca n rxedmet nneɣni xeddmeɣ-t illa ddumin-a. Yeɛni xseɣ ad ac iniɣ anna fiɛlan lwaḍeɛ muzri, u wa din bu aṭṭas n rexdayem, u aḍṭarr anna Buziyan ad iraḥ ad ixdem urar, mayemmi, bac ad yawi tmenyat zeg wuraren, u aḍṭarr ad raḥeɣ ad xedmeɣ lḥafalat d winat, maca ḥesbeɣ-t d lmihna, yeɛni, gg urar din ljumhur, u di lmurekkab din ljumhur, yeɛni nec txeṣṣ-ay ljumhur akis twaṣleɣ, u xeṣṣ-ay ca n jiha ad ay tmewwel. Idan kumidiya Buziyan beɛda, nec cexṣiyyan ssawareɣ x yixf inu, wa day iruḥ di ḥedd nneɣni, manaya teggeɣ-t d lmihna, u d lmihna inu. Imxumbar i iteddar iyyar n taḍsa d ucetci n inaẓuren i dayes ixeddmen s uweḍḍan n ddeɛm n imḍebbaren n tussna di Nnaḍur, d netta d aseqsi umi narezzu x ljawab i twarat nneɣni ɣar Ḥafiḍ Bedri, ameqqran n iyyar n tussna di tendint n Nnaḍur. ما أعيب عليه. Min xas tɛeyybeɣ belli wa din ura d ij n tsaɛet itteṣel zayneɣ. ديال ساعة ونص وبغيت نقدمو. عندي ساعة ونص الآن. U yenna-aneɣ belli ɣares lɛarḍ n taḍsa dayes tsaɛet u neṣṣ, u rezzuɣ a zay t-tesɣem niɣ ay tdeɛmem. Ɣarsen yallah skitcat d imeẓyanen. U wa ɣari da ura d ij n ṭṭalab n tmesɣi niɣ n ddeɛm n ca n lɛarḍ, ma taf neccin ad nessiwer ak imḍebbaren n tussna. Ma taf ad nsewweq lɛerḍ-a. من أجل تسويق هذاك المنتوج. Awal x iyyar n tussna wa izemmar ad yili bla ma nessiwel x umezgun di temdint n Nnaḍur, ik ttwaḥsaben zeg pilan imeqqranen n tẓuri deg umaḍal amen yekmel. Amezgun iǧa yessen ij unhezzi d ameqqran di temdint n Nnaḍur zi snin n ssebɛinat d ttamaninat. Amec yessen ij unhezzi yemɣa di snin ineggura, ag ij n lɛadad n tmezgunin, am tmezgunt n Waryaz n werɣ, nix رجل من ذهب, ig yura Ḥmed Zahid, ik ttwaḥsaben zeg pilan umezgun di temdint n Nnaḍur. Aseqsi n lwaqiɛ n iyyar umezgun nhara di temdint-a, nessas-it x Faxreddin Lɛemrani, ijen zeg imeqqranen n iyyar-a n tussna, u nican umezgun di Nnaḍur, wi ik yewcin aṭṭas i iyyar-a, zi lbidaya n ssebɛinat ar nhara. Di Arrif ɣas ij n xuṣuṣiyat-nnes, xuṣuṣiyat tmeyyiz-it x umezgun di ca imucan nneɣnit. Amezgun di lfatra rrahina, filḥaqiqa din ijen lintiɛaca, din ijen lḥarakiya, din ijen ddinamikiya di lmajal umezgun di Nnaḍur, walakin ljihat itteggen lmejhud-a qlila jiddan, bezzaf yeɛni, liʾanna wa ɣaneɣ bu firaq masraḥiya muḥtarifa, aṭṭas n firaq xaṣṣa wa ɣaneɣ bu, min naḥiyat lkamm wa ɣaneɣ ca. Ɣaneɣ tlata n lfiraq, ṭabɛan maɛa beɛḍ lfiraq i tnecṭen u tteggen mejhudat, tizemmar-nsent timeqqranin bac ad ssufɣen tabrat-nnes. Walakin dinni muɛiqat u dinni mejmuɛa min lɛaraqil, mala texsem menbeɛd xas nessiwel. Nitenti i ttbeddan deg ubrid bac amezgun wa ychhed linṭilaqa-nnes lḥaqiqiya. Nec dayman tɛejjeb-ayi cwayt ttarix, ixeṣṣ a nessen bi anna lmesraḥ, aw amezgun, yeḍhar di Arrif di ssebɛiniyat, g ij umezgun teḥt lɛunwan "Yeɛqeb-d mmitneɣ", tumma dinni ijen lmesraḥiya "Ihwa-d Ukembawi ɣa tendint". Di ttmaniniyat ibedd umezgun, ami d ttesɛiniyat yus-d Fuad Azerwali ag mejmuɛa min lmesraḥiyat, yus-d Faruq Aznabeḍ, Nuɛman Awraɣ, tumma Faruq Aznabeḍ, tumma dinni Lɛemrani Faxreddin, Saɛid Lmersi. Ina d lmuxrijin imeqqranen wcin aṭṭas i umezgun di Arrif, u ṭabɛan ntaf dinni aṭṭas n littijahat n lmesraḥ, ntaf dinni lmesraḥ ttarixi, lmesraḥ rrumansi, u lmesraḥ llameɛqul ak Nuɛman Awraɣ, lmesraḥ ttajridi, liʾanna mi d-yusa Cuɛayb zi Hulanda, Cuɛayb Lmesɛudi zi Hulanda, icekkel lmesraḥ ḥetta di Lḥusima, yewca-s ijen ṣṣibɣa ttajridiya, mimma yejji Lḥusima lextu ḥetta tella di ij n lmertabat tameqqrant umezgun. Mala din awal belli amezgun di Nnaḍur aqa-t mliḥ nhara, fa Faruq Aznabeḍ, amsufeɣ n tmezgunin, ɣas ijen lxezrat nneɣni, days lxuf x iyyar umezgun d min d-igguan wussan, u nican menbeɛd ḍḍuhur n ssinima di Arrif, wi iǧa ad yeksi amcan umezgun. Iyyar umezgun da di Nnaḍur yenqes s waṭṭas. Maci amec tuɣa g ij useggʷas. La d netta mamec d ac-nniɣ, g iyyar-a n tussna, la d netta f izemma ad yenqes, liʾanna ddeɛm d anaqsi. Ḥetta la d ssinima tirar ddur-nnes i zi ɣa tessenqes zi lmasira tuɣa deg umezgun. Ssinima f ddur lmumattilin, marra texsen ad raḥen ad mettlen di ssinima, marra texsen ad ḍehren di ccaca, marra texsen ad ḍehren di ttilifizyun. Belɛeks, amezgun xezzan ɣas d ij n lḥajet wa sen-tticc bu ccuhra, wa sen-tticc bu min xef rezzun. Amezgun di tendint n Nnaḍur yiweḍ deg uneggaru-ya ad yisi ijen lɛadad n ljawaʾiz di waṭṭas imelqan inamuren. Fa wac manaya izemma x ijen ad yini belli tandint n Nnaḍur days amezgun iḥtirafi? Wa ssuʾal filḥaqiqa nec ɣari xas ljawab, liʾanna nec muqtaneɛ, ɣari jawab muqtaneɛ. U nec ssawaleɣ zeg ijen munṭalaq, liʾanna nec kkiɣ Conservatoire de chant, de danse et de l'art dramatique, u ttenṭalqeɣ zi taxaṣṣuṣ ixraj. U manaya itticc-ayi ij n lmesʾuliya tameqqrant bac ḥetta awal-inu ad yili mesʾul deg wawal u bi ttaɛrif wa ttawṣif n lḥala rrahina. Mala nenna belli ma ɣaneɣ amezgun iḥtirafi di Nnaḍur, mala nniɣ wah, midi ma mudreɣ wah bac ad ṣeffqeɣ x lḥalat d ttajarib ɣaneɣ, ad iliɣ ḍalim. U lfikra-inu aw rray-inu ad yili yeɛni mujanib lilḥaqiqa, u din nuɛ min nnifaq lijtimaɛi, u din nuɛ min lmujamala. La, liḥtirafiya tettṭalab anna wi ɣa yadfen ɣa ddumin-nni ad tili ɣas la base. La base hiya tɣuri. Hiya ma tekkid ca n lmeɛhad ma lla. Hiya ma ɣak xibra di lmajal ma lla, yeɛni aṭṭas n lɛawamil. Ɛad a naweḍ ɣa liḥtirafiya. Ḥma a nessiwel x lmuwaṣafat n liḥtirafiya zeɛma, iqseḥ, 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 ɛad wa niweḍ ɣa liḥtirafiya. Madam anna wa nettif wi ɣa ymewwlen, wi ɣa yesɣen, itɣima yenḥaṣar, cibh iḥtirafiya. Xminni nettaf wi d aneɣ-itticen cwayt n lintiɛaca, i zi ɣa nisi lmesraḥ, idan liḥtirafiya wa nzemma xas nessiwel di lweqt-a da di Nnaḍur, ḥetta lkemmiya n lmumattilin, aqa-ten x uḍaḍ, texsed-ten wa ǧin ca, drust. Amezgun tuɣa g ij useggʷas, wah, ma nessiwel, ma nedwel ɣa ssebɛinat, ttamaninat, a ntaf din min d ac-ɣa yɛejben, a ntaf din lmumattilin, d yinni ittiraren, d yinni ittarin. Ixess inqes cwayt suṭas, ḥima ad nessiwer x liḥtirafiya, iqseḥ lxeṣm, iqseḥ. Menbeɛd tfawtin n ṣṣaxyar n tussna di tendint n Naḍur, s min day-s yecnan d imxumbar d tɛenkrifin iteddar, nessas aseqsi ameqqran wa yeqqnen ɣar tiwecca n iyyar-a. Min ixessen ad itwagg, mataf ad nzemmar ad nessiwer, wa nini belli ɣar-neɣ tussna di tendint n Naḍur? Min ɣa itwaggen, mec twaggent tmesrin, yeɛni, deg umcan-nneɣ nit. Huwa annahu cca'n ttaqafi ixess-as iɛadat lhaykala zi jdid, li'anna tandint di lḥajm n Naḍur, yeɛni, s ttanawwuɛ ttaqafi, n tussna n sida yessetma tameqqrant, ɣas iẓuran n tsetma di ttarix. Ixess-aɣ ad weffren tabeɛda, mec nniɣ, yeɛni, lfaḍa'at-a, ixess lfennan ɣas yiri ijn lahemmiya, yeɛni, min daxel lmujtamaɛ, u ḥetta ɣer lmu'assasat lmes'ula iǧan qa'ima ɣef cca'n ttaqafi, ixess ɣas xezzan qa d ijn mubdiɛ, qa d ijn musahim di ttenmiya, yeɛni, n lmujtamaɛ, li'annahu zemma xu, wa zemma tfarqed jar ma huwa tanmawi, itnemma rruḥ d lfikr n lmujtamaɛ, dun, tsemma, testeḥḍar lfen, lfen ikessin, yeɛni, itejjan di nqaras neccin di juɣar raf ismuna, yeɛni, man aya marra. Donc, ddeɛm ila atmajen lahemmiya, tawfir lfaḍa'at, tenḍim lmultaqayat di jamiɛ l'aṣnaf l'adabiya, u ixess, yeɛni, di lmustawa n tendint d lḥajm n tussna n tendint. Ixess-aneɣ ad negg ij n lmurekkab ttaqafi nneɣni, u ixess dar ccabab ɣas yiri ijn lmurekkab l'iwa', u ixess ɣaneɣ yiri ijn qaɛat lmesraḥ tameqqrant, u ixess ɣaneɣ yiri ijn ssinima, u ixess ɣaneɣ yiri ijn lmeɛhed di lmusiqa, lmeɛhed di lfunun tteckiliya, u ixess tiri ɣaneɣ lmeɛhed di ssinima ayḍan, u ixess ɛawed yiri ijn lmeɛhed di lɣina, di lmusiqa, di ttecxiṣ lmesraḥi. Ixess ad yiri ijn lmurekkab di-s kullec idegga lmaɛahid-a ṣṣuɣra. Bac ɣaneɣ yiri ijn ttaqafa muhimma, za'id ddeɛm lmaddi u lmali, li'anna mara ddeɛm lmaddi u lmali wa iǧi ca, wa nzemmar ad nraḥ baɛid. Neccin min ntraja ɛla, da di tendint n Naḍur niɣ di Rrif bṣifa ɛamma, ntraja iwdan-nnes ad kkan ad xedmen. Iwdan-nnes ad kkan ad xedmen. Li'anna rxu, mec nessen, annahu wa iqqim ca l'iɛlam n ddula faqaṭ ixeddem, din carikat, din l'iɛlam privé. Rxu d lmawaqiɛ l'iliktruniya. Lmawaqiɛ l'iliktruniya ɣasen rxu ddeɛm, din baɛḍ lmawaqiɛ l'iliktruniya ɣasen ddeɛm, ɣasen la publicité, ɣasen di ca, ntraja inna iwdan-a lxawaṣ ɣaneɣ xezzan ra neccin. Fi intiḍar ad yiri ijn ca lḥaja. Ntraja ma huwa asasi u ḍaruri di tendint n Naḍur. Necc kic issawaren mmi-s n dar ccabab. Imiɣ di dar ccabab, mɣaɣ di dar ccabab, remdeɣ di dar ccabab. Rxu dar ccabab tandint n Naḍur wa di-s ca. Isitimen n inaẓuren d yiwdan ig ixeddmen deg iyyar n tussna di tendint n Naḍur wa ǧin ca qesḥen ad twasbedden di lwaqiɛ, mara tetweffa l'irada d rreɣba zeg imḍebba n iyyar-a, wa s-wcen rḥeqq-nnes i yisdahaǧ. Xuṣuṣan belli tussna tettwaḥsab nhar-a zeg ipilan n tyumi di marra iyyar-nnes. Tiṭ xef wansa. Asayes ississinen s tefras d umezruy d tmarrayt d ṭṭbiɛt n temdinin n Lmeɣrib. Tiṭ xef wansa, ad nmuqqar kul imalass, issaɣen asid xef temyurin d leɛwayed n temdinin-ad, ar ittakati isnefluln n iɛerrimen. Tiṭ xef wansa, ass n larebɛa, zi temdint n Assa. Tawatiri ɣelbat alan-nneɣ, Saɛida Al Ibrahimi. Nuriɣ gzru. Rriyaḍa n sibaq ssiyarat, kecmeɣ-as zi lḥubb-inu i rriyaḍa-ya. وعليكم السلام. أهلًا، أهلًا، مرحبا. أنت الأول. بخير. هاني. الله يبارك فيك. كلشي بخير؟ الدار لاباس عليهم؟ الله يسلمك. الحمد لله. فين غادي يا سي؟ مالك أخويا، ياك لاباس؟ بركة من الحقرة وشد معنا الصفير حنبوب. واسمح لي.